Ka Jesunya anangi Jerusalemalakutu, palumpa nintintja tjuṯa kuḻu palula tjungu anangi. Munuya ilawitiṉu Jerusalemalakutu, ka Jesulu watjaṉu nintintja kutjarangka, "Ara pula nyarakutu munu nyupali wirkaṟa nyakuku tangkiyi kuḻunypa karpintja ngaṟanyangka, munu pula araṟa ngalya-kati ngayulakutu." Ka pula mulapaṯu ankula tangkiyi karpintja nyangu munu pula araṟa ngalya-katingu palulakutu. Munuya mantara panya tangkiyingka tjunkula Jesunya tatitjunu. Ka tatiṟalta anangi Jerusalemalakutu, kaya aṉangu kutjupa tjuṯa kuḻu palula tjungu anangi, palumpa nintintja tjuṯa kuḻukuḻu. Kaya aṉangu Jerusalemala nyinanytja tjuṯangku kulinu Jesunya tangkiyingka pitjanyangka, munuya kuliṟa wirtjapakaningi palunya nyakunytjikitja. Aṉangu panya mungilyi mulapa, munuya tjuṯangku mantara araṟa tjunkula waṉaningi iwarangka Jesunya tangkiyingka tatiṟa ngalya-pitjanyangka. Kaya kutjupa tjuṯangku parka kaṯaṟa tjunkula waṉaningi. Kutjupa tjuṯaya anangi Jesula kuranyu, kaya kutjupa tjuṯa maḻawanu pitjangi, munuya uwankarangku inma inkara Godanya waḻkuningi wangkara, "Awari, waḻkunmala nyanga Mayatja Puḻkanya, panya wiṟunya mulapa Mayatja Godala iningka pitjanytja. Awari, Katutja Puḻkanya." Ka nyara palula Jesuku panya mirpaṉtju tjuṯa kuḻu anangi aṉangu tjuṯangka tjungu, munuya kuliṟa unngu mirpaṉaringi palumpa maḻpa tjuṯangku Jesunya mayatja puḻkanmankunyangka. Munuya wangkara kuliningi Jesunya ngula iluntankunytjikitjangku.